Damsora, Thamdoroi para, Piplasora VC ni takhu Malirai Reang, bini nouh kham ye thanngmo, aro wo tini yo thanng ye chuba ha, Damsora ni sub-zonal chairman Bromnang Tosiram Reang, general secretary Bromnang David Reang, YTF block committee ni president Bromnang Dojendro Reang, secretary Kalanjoy Reang, brang thanng ye nouh khamnai ni nouhkhong no thanng ye, je maisa brang thanng ye chuba lai ha. Hing khe Damsora sub-zonal ni chairman Bromnang Tosiram Reang joto dopha ni jati ni samung tangnai, jati no hamyagnai rao no joto thanng ha la khe ye, je maimos ni joto thanng ye nouh khamyagnai Malirai Reang no chuba man baoh ye kau kchai ha. Chung tini ro Damsora RD block ni bsing yo, Piplasora ADC village hingma, Handore para, 4 number ward wo chini keha ro mama Malirai ni thanngnai 22 tarik hor, Sukurbar hor ni brao thu tongmo jora wo ekta somoi yo brao nouh kham ye thanng mi. Birat nouh ktorma se, nouh pho L side khe tangmo, hing khe jang jang nouh phlao phlaimo pho tong ou. Abo dei khe brao ni borsa ni tang ye mai maimo prai 403 thah ya hing se khna ou. Akhe abo ni tre skang ni bo sing pho no mairung, maiklang bosta thaibroi rao tong mi khna ou. Aro baoh ye brao ni mai moi ri chung somosto pah ha kham ye thanng ha. Nrao joto lugo rao no brao ni thing yo chubachu nangkhruhmo saing ou. Abo dei no tini yo chini Damsora block committee ni houhgra rao joto chounglai ye brao ni saohthaihmo bai khe ye je yakchuhmo jora wo blanket kangnoi akhe rang sisa tini yo bo nouh kham yagnaiha takhu ni yak wo yaphaih ri ni chung phailai mi. Chini loge yo tongphai ou chini block committee ni secretary, akhe YTF ni president, secretary tong ou, akhe chini monitoring committee chairman rao pho tongpai ou, vice chairman rao, akhe ye chung phai ye, chung kehai knoi bai khe brao no nangkhruh phai mi aro baoh ye. Chung buskang phainai somoi pho joto chung Tiprasa rao no, chini Tipra Motha ni brouh ba tre dol ni brouh hing ye chung nai ya. Joto Tiprasa rao no bodei kaham somoi pho, haya somoi pho chung brao buskang no bahcha nai. Abo dei khe no je yakchuhmo jora wo chung nangkhruh nai hing ye, bubagra ni warriors ongmo dei yo chung tini yo phai nangkhruh phai mi se, aro baoh ye bang kele ri phaimai ya, are pho bosa bodei khokchima bsero chung phai ye nangkhruh phai ni hing ye, brao phai ma le phai ye bo blanket kangnoi, hing khe bo je yakchuhmo dei khe chung tholaimo, chini ADC yo bo rang bo phan kroimo ni bo panda wo, brao no chung phai ri phai ou. Akhe chini ADC sorkar no pho chung ma siri ou, bo social media ni deing yo je khnanai rao joto uaingsouh ye nangkhruh mai mi ha sing khe hamnai. Brao ni mungha sung chánai tuh pojonto pho kroi, mairung lota pho kroi, abo dei khe ong thanng mi, chá tongnai tini mairung pho kroi, nouh pho kroi kha, tre bini nouh wo se ba ye ma tong ha khe ong bo panda wo. Nrao joto bo mobile ni deing yo ba bo khupon deing yo nuh ha sing khe, nangkhruh mai ni bo panda wo ang ma sa ou. Khakchang ha, akhe taoh wo bagra thai thai ni kau sama tong ha sing khe, bung no